Nay, mauna na la kami, adi man an imo balay, eh. Tol, okay ko na. Tara, tara, tara. Dali, dali. Nay, dali na, Nay. Tol, dali na kami kay kuan. Bangin maghinulat it akon kuan. It akon, di ba, pangasawa? Dili na man aton dara, kompleto nga tanan. Tara, tara, tara. Tara na, tara. Sinending niya, sinending niya. Adi na, bro. Aray pa man, adi. Nasiring nga. Agoy, kagutom na. Bila, ay, may marasawa. Ay, Tay. Diri yana, Tay, marasawa, Tay. Di na di maiha. Kita kay, ang pagod ko na din dara yana, Tay. Dapat mga Oo, kay kun damo't dara. Oo, damo't di yana, Tay. Gutom na, pagod. Gutom na. Kanina pa kami naghihinulat. Adi na, adi na, adi na, adi na. Paspasan na nato, kay nagutom na. Amo kayo, di. Dala doon, kuya, dayon. Dala doon mo dayon. Oo. Sige, sige, sige. Yan, magutom ito, malagod. Agay, kadugay nira ka, magutom na. Ano iton, Bila? Ang gitay, adi na, sakto na, adi na. Maupay nga kuan. Maupay nga ugto. Ay, ay. Ay. Adi na amon mga dara namon. Adi na amon dara. Ay. Maupay nga yung pinapalay din yan. Maupay nga ugto. Adi na, ito, ito, ito. Ice cream, ha, bangin matunaw, ice cream. Pwesto na ni kamo, pwesto. Ah, balingkura. Ba, maupay nga. Oy, oy, oy. Anay daw, anay daw. Ah, sige. Oo, kaya mo Ako, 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 ako. Marasawa. Anay daw, dito daw, anay. Adi, adi. Oo, nakalugod niya rin. Magutom na, ito yung pagkaon. Adi, dali na. Ano, nakanay sa ano niya rin. Kuan, dili ka daraon ko unta iya dayon kay daw pa nagtumuan. Anay, anay, anay. Dagmit ka man. Balik ko daw. Sige, sige, lingkod, lingkod, lingkod. Oh. Ano yung pagkaon? Ano, di na lingkod. Ano, nagdara ka pa man, tuman. Ano, mati yung panuyo yan, ah? Kuan, nagsabot kasi kami ni Bila naman nga ang asawa yana nga adlaw. Amo na nagluto kami, nag-ihaw kami nga kuan, tulo nga, ayaw man, duha nga kuan, baboy. Amo ito dapat ko nga dara. Oo, okay. Ugangan. Ano man? Bila. Lagi ka daraon ko na unta hiya yana. Yan, ayaw, ayaw, anay. Maupay ini, may da kabalyo. Ha? May da kabalyo. Nay, ikaw rin pasaway, ikaw la man tak bugto. Oo, waray pa. Diri ak mapigil ko na. Ato na akon bugto, pakadi. Ay, Nay. Ay, nak bugto. Ay daw anay, ay daw anay, ay daw anay. Ha? Diri la tak masigi nga waray ito kabalyo. May nakakuan. May nakaida. Oh, adi, adi, adi nak sawa. Adi nak sawa. Sige, oh. Iton. Ano man, Tay? Masigi ka? Sige, sige, kay waray, diri na tika. Ano man, makatawa ko na yun. O, sige. O, sige, sige. Kadi, kadi. Nag-aapura ako, nag-aapura. Kadi, ayaw, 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 anay. Anak. Ato na hira. Hala, ito. Ngati, ngati, ngati. Sige, liwat. Dili la, dili la ipagkuan, dili la. Mako na kami kay, anay daw, anay daw. Tay, diri ak masigi. Waray kabalyo. Daw, kailangan may kabalyo kaya. Ay, diri ak masigi. Pwede. Ikuan, adi, may asawa niya. Ito na la. Waray pa. Waray pa, ito pa na la. Sige, sige. Sige, di na la, di. Kay nag-aapura kami. Pwede, kay baga uuran. Tara, tara. Dali. Anay daw ya. Uuran man. Ate, ay, waray kabalyo. Ha? Dapat may kabalyo. Ini, di masugot itak. May nakabalyo na bakante. Adi, adi nak anak. Ang bugto ko. Adi nak bugto. Sige, adi na la, adi na la. Sige, sige, para magkarasya na ini. Tara, tara, tara. Anay daw, anay daw. Balik daw kamo. Balik. Balik ko, balik, adi, Kapitan. Ano, ano may ada din niya na? Asawa. Hindi makin maaram. Asawa. Ay. Adi na nga asawa. Adi. Awa mo yung tagpayo. Oo, oo. Bila. Hinaya. Oo, kuya, ako ni ko bugto. Ano ya? Kapitan. Aw, Kap, maupay nga kulop, nga asawa kami, damo tam dara. Ano man ka matay pagpasabot nga makaningayan yana nga adlaw iton marasawa ni Bila? Puro man. Wa, tignaay, tignaay ako ni Bila, ni Mal. Adi lang nga maaram, adi lang nga maaram, hira lang nga duha. Ah, may net problema. Wa, kay duty ko nga to barangay. Anay daw ya, makuan kami. Una, kay mananagat pa kami. O, sige, hala. Sige, sige. Hinaya tak bugto, hinaya. Hinaya, hinaya. Kami, kay mamimingwit pa ako. O, sige. Hinaya tak bugto. Hinaya, hinaya. Sige. Mauna na kayo, mauna. Ada, hinaya, hinaya tak bugto, ha? Diri gad ti mag-iha kay may trabahuon ko pa. Anay daw, mauna na ko na kayo. Bahala kamo, paglipay kamo nira. Sige, sige. Nay, mauna na kami, di man imo balay, eh. Sige, sige. Tulog kayo ko na. Diri gayod kami mag-iniha kay may da pa kami mga trabahuon yana nga alas 4. Asya nga ni, sige, para paspasi niyo. Tara, tara, tara. Dali mo na, Lani. Oo, sige, mapawin mo ako. Bahala ka na lang t'akon bugto, butang tak bugto. Sarado pa ako. Oo. Balayi, sige, pagkat na lang kamo. Sige, balayi, mag-inay-inay kami ngadi. Sige. Sige, saka, saka na, saka.